Dji sondje à vos-ôtes tortos qu'èstoz oblidjîs di d'mèrer è vosse maujone, insi qu'à tos lès cias qui sont dins lès ospitaus ou don bin dins lès maujones po vîyès djins. Èt tot sondjant à m' vî pa qu'a 92 ans, avou brâmint, i m' faut dîre èt r'dîre qu'i gn-a qu'one seûle maniére dè sôrti, c'èst di d'mèrer rèssèrés, di n' moussî foû qui quand i l' faut bin, èt d' rèspècter lès régues qui nos gouvèrnèmints ont mètu su pîd. Pace qu'ôtrumint, come è l'Italîye, nos sèrin.nes bin mau atèlés. Li coronavirus nos faît rintrer è quarantin.ne, one miète come on vike on timps d' Cwarème. Nos fians tortos one pwase, si vos v'loz, dins one vîye bin sovint cochoyûwe, èt èwou ç' qu'i nos faut todi aler pus rade èt couru pa tos costés po fé one masse d'afêres. Asteûre, ci n'èst pus possibe, pace qu'on virus vint tot comachî. Nos vikans au timps di totes lès novèlès tècnikes, avou l'ordinateûr, avou l' GSM, Facebook èt dji n' ti sé trop qwè. C'èst fwârt bin, savoz. Insi nos p'lans nos-è sièrvu au mia po r'trover on parint, on soçon. C'è-st-on timps èto èwou ç' qui po sognî lès djins on-z-a faît dès progrès jamés parèys. Portant nos vèyans bin qu' nos 'stans bal bèrlokes, rin qu'avou on virus qui nos vint d' Chine. C'èst poqwè i nos faut d'mèrer tot simpes divant ç' maladîye-là. Èt nin si crwêre pus catolike qui l' pape, non.na, pace qui nos n'èstans nin fwârt vayants divant one téle pèsse. Su RCF, maurdi passé, dj'a choûté Véronique Margron, one machêre-seûr, qu'a l' daur di nos fé aler one miète pus lon qui tot ç' qu'on nos raconte su lès gazètes ou à l' tèlèvusion. Èle djeûve: Ci timps-ci nos oblidje tèrmèchontî à nos d'mander, dins nosse soce, quî ç' qui nos mètans è quarantin.ne. Lès maleûreûs d' Sirîye, oblidjîs d' lèver l' guète pace qui leû vile èst distrûte paus bombes. Avou l' virus, dispûs 15 djoûs, on n' cause pus d' zèls. Li cia qui n'èst nin come nos èt qu'on lêt su l' bwârd dè l' vôye. Li cia qui n' sét sûre li soce qui va todi pus rade. C'èst bin l' vraî don, tot ça. Adon, cès djoûs-ci, ni rovians nin on vèjin qu'èst co pus d'seûlé qui nos, ou l' cia qu'èst disbautchî. Tinans avou zèls, come avou lès docteûrs, totes lès djins qui sognenut, dispûs lès infirmiéres jusqu'aus omes èt feumes qui r'nètîyenut lès ospitaus. On fèl mèrci à zèls. Èt si nos crwèyans, èt bin, purdans do timps po priyî po lès malades, tos lès malades, lès cias do coronavirus èt tos lès-ôtes qu'ont bin dandjî d'ièsse sognîs, tot ostant qui po tos lès cis èt totes lès cènes qui n'ont nin aujî dins l' vîye. Èt pa d'zeû tot, ni rovians nin non pus di nos veûy one miète pus voltî n-on l'ôte. Alez, qui tot vos vaye bin por vos. Èt come dijeûve on vî soçon avou on p'tit clin d'oûy, si tot va bin, seûlemint si tot va bin, dji payerè l' médecin èt co l' farmacyin. Alez, one boune samwin.ne à tortos èt l' mèyeû.